Teodora Kropidłowskô. Kaszëbsczé legendë. Przëjazniô. W kartësczim pòwiece je wies, co sã zwie Przëjazniô. W ti wiosce żëlë dôwno temù dwaj drëszë, chtërny zrobilë so taką ùgòdã, że jeden bez wiédzë drëdżégò nie bãdze nick robił, równo czë dobrégò, czë lëchégò. Lata mijałë, a dwaj drëszë żëlë zgòdno, fùl redotë i nawzôjny cëszbë. Przez przëtrôfk zdarzëło sã tak, że czej bëlë na jachce na zwierzã, zabłądzëlë do chëczë jednégò lesnégò, dze pòznelë jegò pëszną córkã. Nie wiedzącë nick ò tim, òbëdwaj zakòchelë so w tim dzéwczãcu. Òdtądka jich redota zdżinãła, stelë sã kòmùdny i zamëszlony. Jeden przed drëdżim tacëł krëjamnotã swòjégò serca. Pòczëlë tej do se żôl i bëlë corôz barżi ùprzikrzony, mającë nawzôj pòmëszlenié ò zdradã. Do te zôzdrosc wchòdzëła wcyg barżi do jich dëszë. Snôżô córka lesnégò ùdôwała, że tegò nie widzy, chòc pò prôwdze ju dôwno dozdrzała, że òbëdwaj młodzónkòwie zawzãto jã kòchają. Ùdbała so tej òdińc krëjamno z rodny chëczë, żebë zdżinąc z òczów knôpów. Swòjégò planu nie zdradzała nikòmù i przëjimała jich grzeczno, òdnoszącë so do jednégò i drëdżégò z jistną żëcznotą. Timczasã w starszim z nich zôzdrosc ùrosła tak mòckò, że w dëszë òbwinił drëcha, że chce mù wząc córkã lesnégò. A młodszi òb òcëszkù planowôł pòrwac pëszné dzéwczã i zwiornąc z nim za grańcã. Pòdług dónégò òbiecënkù rzekł ò tim starszémù drëchòwi, chtëren nie pòwiedzôł ò swòji zôzdroscë i ùdbôł so przeszkòdzëc młodszémù. Òbiecôł mù swòjã pòmòc, ale chcôł przë leżnoscë wząc przemògą brutkã i miec jã dlô se. Jednégò dnia zakredlë so ò 12 w nocë do jizbë dzéwczãca. Zarzeszëlë ji lëpë i wënioslë z dodomù, ale zwrócëlë przë tim stół, a trzôsk zbùdzył ji òjca, chtëren wëbùrknął z jizbë i strzelił z łãkù w czerënkù ùcéczników. Strzéla trafiła równak w piers nieszczestlëwi brutczi. Czej ùzdrzelë to młodzónkòwie, wërzasłi krziknãlë. Cãżkò renioną przënioslë do òjca. Ten kôzôł zamknąc jich w pòdzemną sôdzã i dac do jedzeniô leno chléb i wòdã. W tim czasu córka lesnégò òdeckła i prosëła òjca, żebë pùscył sôdzowëch na wòlã. Stôri na zôczątkù nie chcôł, ale miłosc do dzecka wzãła górã. Nakôzôł pùscëc knôpów i przëprowadzëc do córczi. Dzéwczã chwôcało jednégò i drëdżégò za rãkã i słabim głosã rzekło do nich: Móm wama wszëtkò wëbôczoné. Wiém, że wa mie kòchelë prôwdzëwą miłotą. Ale jô waji kòchała równo mòcno. Lubkò je mie ùmierac, bò wiém, że żëjącë midzë wama jô bùdzëła zôzdrosc, jakô òbrzadowała tą wiôlgą przesprawą. Za sztót ju mie nie mdze na zemi. Ale nigle ùmrzã, baro proszã waju òbëdwùch, żebë wa ni mielë do se nawzôjny niezgarë i ùchòwelë ò mie nieùstãpną pamiãc do kùńca wajégò żëcô. Pò tëch słowach òbëdwaj drëszë sã serdeczno rozpłakelë i padlë przed nią na kòlana, a pòdôwającë so rãce, delë przësãgã, że ji nigdë nie zabôczą i ùchòwają dlô ni wiernotã i miłotã do smiercë. Córka lesnégò gòrąco jich kùsznãła i skònała. Òdnądka dwaj drëszë żëlë blós ji pamiãcą i wspòminkama, a swòje młodé żëcé òddelë do czësta biédnym i òpùszczonym. Tak jak dwaj razã żëlë, tak téż tegò samégò dnia ùmarlë. A pò jich smiercë słëchającą jima sedzbã, dzysdniowi majątk, kaszëbsczi lud pòzwôł na wdôr Przëjazniô.